Heekoapi tsenha waikaa padeenhiri, phiome ihia nokitsienape inai pandza heekoapi, kidanaa kinhoa heekoapika pandza dia 1º kalhe maio 2022, domingo deepiattoa. Pandza heekoapi waama tsenakha wheemaka Waaniri Deus iako, koameka likaite walhio pandza deepiattoa. Nokitsienape, pandza heekoapi nalhio nhaa ialanawinai nadeenhika festa, lhie nakapa nalhio dia 1º kalhe maio, dia nhaa heekoapi nhaa ideenhikape. Kadzo kettee noma nopedzoka koakatti ishaa padeenhiri phiome ihia nokitsienape ideenhikape, ishaa kape ideenhikale ialanawinai, nhaa ideenhikape kinikiriko, ideenhikape panttiriko, kalhekawakatsa ideenhi. Hanipa nopedzoka ishaa koakatti, nheette Deus ia abençoa hanipa tsa ia, pakoakatsa itaitakaro ishaa kidzako ideenhikaro nhaa ideenhikale. Nheette nokitsienape, linako noma nokaiteka walhio iakotti pandza. Linako lhie ideenhikatti. Wameete Bíblia nhaa Evangelho de São João, capítulo 5, nheette walee kotsa lhie versículo 17. Likaite kadzo Evangelho de São João, capítulo 5, versículo 17, likaite metsa liaako nalhio: Noniri lideenhikatti pandza te, likaite, nheette nhoa nodeenhi tsakha, likaite. Jesus Cristo kaite pia nalhio nhaa fariseunai, linako, linakokatsa, nheette likaitekatta nako koameka lhie Waaniri Deus linako lideenhikale. Nokitsienape, lhie ideenhikatti ikatsa Deus ikadaana piaka nalhio nhaa newikinai, likeñoetakalhe lideenhi kalhe heekoapi pia ttoa, Gênesis liko likeñoetakadanako lideenhika heekoapi. Nheette wakapakadana watsa kalhe Deus, nokitsienape, lideenhika, likeñoakaro lhie heekoapi lideenhika. Lideenhika 6 heekoapi lideenhika lhie heekoapi, likeñoetaka lideenhika lhie heekoapi, nheette sete kadanako liawetaka. Nokitsienape, kadzo wataita ishopa waanheeka lhie ideenhikatti, iñokadaka nhaa dzeenonhe walhio whaa newikinai wataitakaro wadzeekataka nhaa wadeenhika heekoapi rikodanako ttoa. Manopedali newiki apiñheetaka pecado nhitadali kalhe ideenhikatti, nokitsienape, ñametsa pecado, ima Deus deenhikadzami lhie Adão ni Eva, nheette likadaaka nalhio apada jardim nawapa wape, nadeenhikaro, nawapakaro neeni. Nokitsienape, kadzo wataita ishopa waanheeka ideenhikatti wakadaaka ni pecado pedza ttoa. Metsa pecado ihewakadzami, nokitsienape, kalhe ka ideenhikatti matsiadali pia mitha, nheette likeñoaka limaatshikani. Kadzo kettee lhie wakapali ideenhikatti pandza heekoapi, manopedali nhaa newiki nadeenhika horekhe, nhaa apaawalipe nhaa napidzawanai nadeenhika whaani pape keetsa. Nokitsienape, kadzo kettee pia lhie dia 1º de maio likeñoawa. Likeñoa piaka waha, maiñonadali padza lhie likeñoakadali, likeñoa piaka waha 1º de maio 1886. Nhaa pia nhaa 100 mil ideenhikape aaha Chicago liko, apada dzakalee Estados Unidos, nheette nhewa piaka greve liko. Ñame keekoa pahamaka nadeenhi ima, naamaka nadietapa piaka natalikanaa lhie nadeenhikale 8 horaka nadeenhika apada heekoapi. Ima lipedza pia ttoa, nokitsienape, nadeenhi piaka 12 horas até 14 até 16 horas apada heekoapi nadeenhi pia. Nokitsienape, nheette liadaa pia heekoapi pia dia 4 ka maio, nheette nainoaka nhaa polícianai, nheette nainoaka sete policialnai, nheette 66 kadzaanheka. Lipontte nhaa polícia napresotaka nhaa apidzawanai, nheette oito nhaa apidzawanai naaka nainoa nhaa ima nhaa, lima lhie nadeenhikale. Kadzo kettee pia nhaa, nokitsienape, nakeñoa kalhe dia 1º de maio, napiñheetakaro nanako aatsia nhaa ideenhikape pia, nataitakaro narokoita kalhe hora nadeenhika apada heekoapi. Nheette haa Brasil liko liokakadana koa ika, nheette nheroita piaka nhaa 26 de setembro de 1924, neeni nanhee kalhe dia de trabalho, dia trabalhador, nheette likeñoaka, nakeñoaka nadeenhika tsakha nhaa Brasil liko. Nokitsienape, linakhitte lhie ideenhikatti kadzo nokaite rowalhe matsiana likhitte tani, metsa lidoromeka lhie heekoapi linikoa, limaatshikaka walhio makoade whaani newikinai. Lima lhie wamaatshikana waama wadeenhika mahamakatsa. Lima wadeenhika wamaatshika kalhe ideenhikatti matsiadali pia mitha. Nokitsienape, manope aatsianai lidoromeka lhie heekoapi, nadeenhika maatshiperi, nakeñoetaka nhaa ideenhikatti maatshiperi, nheette Nakadaka namutu wakazuaha, nadenhika, kazu hete, wakapa nadenhika computador, wakapa nadenhika rihi câmera, gerador, motor, né? Nakatsina achanai yane, ki nadenhi nipe riduruma ka hekwapi nadenhikaru, namachiatakaru rihi hekwapi wemaka. Nukitchienape, wakapakadanaku katsa rihi idenhikati ke, rikakwadadari kani, machiadari ka rihi idenhikati, wadenhikadanakuni machia, wamakadanaku wazikatakani kazuaha, kanekidari zu, nukitchienape, hete nyame wama wanyuaka ka mithariyu rihi idenhikati. Nukitchienape, wakapakadanaku rihi idenhikati, Jesus Cristo kaite pia kana riuni naha fariseunai: Fani ri Deus ridenhika. Hete Jesus Cristo rianhika ri pia wa hekwapi riku ridenhika tsaka. Nukitchienape, wadenhikadanaku ri idenhikati ride wali machia kawa wadaki riku sio. Ima kwada, Pauli pe pika phensa, nukitchienape, pakadanaku padenhi ha ride wadenhikare, ha baniwanai kuri pa kuna tsaka ha makadanaku ha wadia wema, machia wema zalime, machia wemaka. Hete, nukitchienape, kazukadanaku, harame wanhe rihi wadaki riku, ima kwada wadenhika pome. Eclesiastes capítulo 5, versículo 12, Salomão ikaite kadene, putu zaka pida rihi ridaine, rihi idenhikaite. O riinhakada tsutsa, riinhakada hanipa, rikaite. Nukitchienape, komishu pa Salomão ikaite ke, pidenhikada, piwazakada ri, pidenhika machia kada, denhika pidaki riku, pia pidenhikaite, pishiwatsa, machia watsa piwahita kawa, harame watsa pianhiaka ko. Nukitchienape, wadenhikadanaku ika phensa, hekwapi riku, nekadanaku naha wadenhikare harame wanhiaka katima wakale. Naha arana winai, wakatsu haye, makape tsaka zakale riku wakapa naha newiki, nukitchienape. Naha nyame peri ukete idenhikare, nyame peri idenhikare. Inyunadari katsa pakapa rihi nakale. Machidari katsa rihi nakale, nyame kapo kwana denhikare, nyame kapo nahe kale kanawa. Nukitchienape, metsa naha idenhikape. Kazuna tsa comunidade riku tsa wemaka, nukitchienape. Pia meri kwa, pia makata hekwapite panti riku yansa kwa pidenhiri kamena pikinyo, nyame machia pianhiaka ko. Metsa wadenhikadanaku, nukitchienape, harame wanhiaka tima fa wadiaka pe de wana apsa, nukitchienape. Nukitchienape, hete tsaka rikada watawiaka wari idenhikati. Nukitchienape, aha na Pauli pe nukaite nariu naha nyarana winai nukaite. Kwa mishu pa tsuite tsa pia na ko, eu nukaite nari kwa, yapiente kwa, kwa de yane tsuite pe tsa wa. Ima tsuite peka toha, yenipeti ka toha, naha wani jina yenipe naka, nakada wakinyo ka wadenhika. Nete kazukate naha wanapa, naha wake zaku kana. Ima kwada, ima wakinyo wadenhika tsuite peka toha. Nukitchienape, metsa wakapakadanaku nia biologia riku nia, metsa machia wakadana nade hamia peri kenaho tsuite pe to, ima kwada. Ima rihi napi riku ritawiaka to riawa. Nyame wataita wakada ne widana kuita chipara pi naha ina tsuda rupe to wacha na itsaka napika rihi tiña hamiñadari mitha. Ima kwada ridiaka ripa rihi, rira, ripatuita rihi napi itawiakada toya. Wakazukate ha baniwana tsuda rupe ti patsoha. Nazu naha wakitchienape pado ya pinepe na wakapani, ima kwada. Pauli pa tsuite peka toha 10, 12 hamuri to ri watawiakada na to wade naha hamia peri ke hena, kazukate rihi wapi, nukitchienape, ridiaka ri uju, riraka wa tsuite karu. Nukitchienape, metsa kazuka yuda tsa, wari utsa wamaka wakazitaka wadenhika tsuite peka to, ima machiaka ri ride wari, machiaka ri rikada kezaku ka rihi wadaki. Nete pa, nukitchienape, rihi idenhikati rihi nete wari utsa rihi vício rinane ka naha herana winai. Kwaka rihi vício ri, nukitchienape, rihi wapezuke hi ge tsa riku wakadaka, katsu wakapani rinaku to rihi rawadati nari naye makape zakare riku. Nukitchienape, rihi madenhikari tsa rikamazeka nyaka tsa riaka, riuda rihi vício riaka, rira riaka, dini ha ri usar ri droga, kwakada waka. Hete kazuna tsa kapia ye makaite comunidade. Poli pe, pishi vício quando, poli na ya kamesa na pinta ke na ya bola, hekwapite na yenipeti. O panzada pen wa kita da na corrente tecnologia li, kada na kwa pana li, kada na comunidade. Na yenipeti pe ya, kada na kwa kazakata nadenhika. Nukitchienape, nama ne maka hekwapite li na corrente celular, computador, né, pani kani napana liko, nyamesa nama nadenhi, nyama nama naitsalitaka, nyama nama napizuka panti, nyamesa nama nadenhi kwakada. Nokitsienape, kadzokatsa kanakai waokadaaka nadeenhi nhaahi ienipetti tsootsa, kadzo nokaitekapidzo nhaa, naidzako koatso. Nhette kadzonatsakha whaa pedaliapenai waoma wadeenhika, wadee weemaka makadatsa hekoapiriko. Nokitsienape, lhiehe ideenhikhetti waomatsa wha, kadzo nokaite, walhiotsa waomaka wadeenhikani kattiimariko. Walhiotsa waomaka wadeenhikani hoiwiriko. Wadeenhikani iinonaaka, nakaite nhaa pedaliapenai, wadeenhikadaa lhiehe ideenhikhetti iinokadanatsoha, madzekaniakatsa dahoadaka nakaite wha. Nokitsienape, wadeetsa dahoada, wadeetsa wadeenhika maatshidatsa lhiehe ideenhikhetti. Nokitsienape, kadzokatsa. Waoma wadeenhikani kattiimakaliriko. Waoma wadeenhikani poomenakadanako whaa. Nokitsienape, kanakai waoma wadzeekataka lhiehe ideenhikhetti. Wakitsindatakaro nhaa wakanekanai pawalipe whaa, nokaite pashi Deus iaako pandza hia nokitsienape walipalipe, inaito ienipetito. Kanakai ioma ikitsindataka nhaa ikanekanai. Kanakai ioma ikitsindataka nhaa iemakapedalipa. Nokitsienape, ima kaatsa lhiehe, ima kanakai hekoapi. Nooma nokaiteka walhio iakotti padeenhiri hekoapi, nokitsienape, ñametsa madzekainakadali lhiehe. Nhaa wakapali ioketaka nhaa koakada wakaa nadeenhi kadzaami. Ñameka pawalipe nokaitekapidzo nhaa itawiñali iawadzo, nokitsienape, ima kaiwika poadee pia ttoa nhaa. Nakapoa pawali, nadeenhikadaa, nadeenhika poadee piñapena nhaama nhaa. Nokitsienape, metsa ñametsa neemaka mitha madeenhikale. Ñametsa mitha neema kapanikatsa. Kadzo nhette nhaa wakapa pawalipe nawentaka motor, nawentaka rabeta, nalhioka naihawa, naoma nhaa neenipe matsiakatsa neetaka. Nokitsienape, kadzo mikhette kanakai wadeenhika. Nhette walhioka tsakha, wataita wakitsindataka nhaa wakitsienape kanakaiperi lhio. Nokitsienape, matsia walhioni, weemakadanako hekoapiriko wadeenhikaro nhaa wadeenhikale, metsa ñame waoma wakitsindataka nhaa wakitsienape. Kadzona nokaitekapidzo walhio. Wakapakadanako Jesus Cristo, liaanhi piaka hekoapiriko, lideenhika metsa koaka ishio lideenhi, nalhio nhaaha likitsienape, nalhio nhaaha newikinai, likitsindatakaro nhaa lirhio lhiehe, lidzaako lirhio lhiehe, lianheeke. Nokitsienape, kadzonatsakha whaa newikinai. Waoma wadeenhika hekoapiriko, metsa ñametsa walhio waakaminkatsa. Ima kadzo waanheekapidzo phiome nhaa waaoketali hekoapiriko walhiowa, nokitsienape, naapaña koatsa pawali hekoapi. Nhaa wadzaaka koatso. Kadzokatsa, nokitsienape, waoma wakitsindataka nhaaha apada wanai. Waoma pawalipe phia nokitsinda ishiokaite deenhikhetti pioma piwanaka nhaaha ñameperi dee ideenhi, pikitsindatakaro nhaa. Nokitsienape, kadzo neemaka nhaaha pedaliape oopi, nooha napiitta weemakawali oopi. Nakitsindatakakawa, naaka kanai nainai, waaka nakinikirewa. Pawalipe naakana iitsalita pakoakatsa, pawalipe nadeenhika iita pakoakatsa. Nokitsienape, kadzona weema kanakai weemaka hekoapiriko wakitsindatakakarowa, hekoapiriko pakoakatsa watawiñakarowa. Nokitsienape, linakhitte lhiehe iakotti nooma nopiittatsa nokaa, nokaiteka wahe iakotti padeenhiri hia, nokitsienape, nhaa kadeenhikalepe. Waoma wadeenhika lhiehe wadeenhikale matsia, waoma wadeenhikani kadzoahaka, kanakaikapidzo padeenhikani. Wadee wadeenhikani iinokadanatsoha, wadee wadeenhikani maatshitakadanatso lhiehe wakaale. Nokitsienape, nhette hia nokitsienape dzapaitapena. Ñameperi ttoa ioketa ideenhikale, ñameperi deenhi, koaka ttoa ioma ideenhika. Kanakai waoma wadeenhika, ima kadzo nokaitekapidzo lhiehe waaniri Deus, lideenhika hekoapi koami, liwapaka whaa. Nhette Jesus Cristo liaanhikalipe hekoapiriko lideenhi pia tsakha. Nokitsienape, phiome whaa hekoapirikoperi walhiotsa waomaka wadeenhika. Deus abençoe de hanipatsa hia nokitsienape liada hekoapike pandza, iemaka dzaamina Deus iaako wattaatha Deus inai. Pandza Deus wattaatha phia hekoapi dano koiña waikaa pandza domingo, deepi attoa nhaa hekoapiriko phiome nhaahi ideenhikape phiatsa naini, phia abençoe nhaa koametsa nhaahi ideenhikape. Nhaa tsakha nhaahi nokitsienape ñameperi ttoa ioketa ideenhikale, pikadaa naoketa nadeenhikale. Pikadaa naoma nadeenhika tsakha. Nakaale matsiadali iyo, kattiimadali iyo. Piwapa whaa kadzodalitsa, phia abençoa whaa, nhaa nadeenhikalepe. Piwa nhaa nokitsienape neemakawali pape koame. Piwapaka nakaale, nottaatha phia Cristo iipitananako. Amém.